جی السلام علیکم، پروگرام وسیب دے ݙکھ دے نال میں ہاں تہاݙا میزبان عبدالرزاق زاہد، اتے ساݙے نال اڄ ساݙی دھرتی دی خوبصورت شخصیات قائد سرائیکستان، سرائیکستان قومی کونسل دے چیئرمین و بانی تے ݙینہوار سرائیکی جھوک دے چیف ایڈیٹر سئیں ظہور احمد دھریجہ سئیں ہوݨی ساݙے نال موجود ہن۔ السلام علیکم سئیں۔ وعلیکم السلام سئیں۔ حضور، سب توں پہلے جناب ہوݨی دی مہربانی، شکریہ کہ تساں اپݨے قیمتی وقت وچوں وقت ݙتا ساکوں ساݙے پروگرام وسیب دے۔ اللہ تہاکوں خوش رکھے، تہاݙی مہربانی ہے، تہاݙی محبت ہے، تساں ٹائم ݙتے، وقت ݙتے اور خوشی تھئی ہے۔ خاص طور تے ناں اتنا سوہݨا ہے جھوک، تاں جتھاں جھوکاں ہوون تاں پہلے دعا نکلدی ہے، شالا جھوکاں وسدیاں رہن، جھوکاں آباد ہوون، تاں ڈھیر ساریاں دعائیں سئیں۔ اچھا مرشد، اڄ کل سرائیکی اجرک دے بارے تقریبات تھیندے پئن، اوندے بارے تساں دا کیا خیال ہے، کیا آکھݨا چاہسو؟ جی، میں عرض کریساں سئیں، پہلے تاں میں رفعت عباس دا شعر پیش کریساں جو اساں تاں نیلیاں سلھاں اتے پھل بݨاوݨ آلے۔ واہ واہ۔ اساں تاں نیلیاں سلھاں اتے پھل بݨاوݨ آلے۔ اڄ جے نوبت وڄ پئی ہے تاں ویس وٹیندے پئے ہیں۔ واہ۔ تاں نیلی اجرک دی تقریبات جیویں تساں فرمایا ہے کہ کئی ݙینہہ توں جاری ہن اور جݙاں وی تقریبات شروع تھی ویندے، دل خوش تھی ویندے، ہاں ٹھر ویندے۔ اور اے تقریبات دا سلسلہ صرف اے نہیں کہ ملتان، بلکہ سارے سرائیکستان، سارے پاکستان، میں تاں اے آکھساں کہ سارے جمل جہان اچ جاری ہے جو اساݙے ٻال جیڑھے کوئی چین پڑھدا کھڑے، کوئی یورپ پڑھدا کھڑے، کوئی آسٹریلیا پڑھدا کھڑے، تاں او وی سرائیکی اجرک دی تقریبات ہر جاہ تے منیندے کھڑن۔ صحیح۔ سرائیکی اجرک اساݙی سنڄاݨ وی ہے اور اساݙی شناخت وی ہے اور اساں ہزاراں سال تہذیب دے وارث لوگ ہیسے اور ایں اجرک دے پہچاݨ وی ہزاراں سالاں تے محیط ہے۔ واہ۔ اچھا مرشد، سرائیکی اجرک کݙاں توں شروع کیتی؟ سرائیکی اجرک سئیں 2014 کوں جیڑھا نا اساں ایندا سٹارٹ کیتا اور اوندے بعد اے مسلسل جاری ہے، ول روز بروز ایندا اضافہ ہے، روز بروز ودھدی پئی ہے۔ اور جیڑھا 2014 کوں اساں فیسٹیول منایا تاں اوندے وچ وی جیڑھا نا جیویں ہی اے سرائیکی اجرک اساں بݨائی، متعارف کیتی تاں اینکوں قوم نے قبول کر گھدا۔ صحیح۔ اور کیونکہ اے نہیں کہ اساں اینکوں نواں بݨایا ہئی، بلکہ اے اساݙی ازلاں توں موجود ہے۔ صحیح۔ خاص طور تے تساں بلیو پاٹری دی تاریخ پڑھو اور ملتان دا تے نیلے رنگ دا چولی دامن دا ساتھ ہے۔ ہاں۔ اور خاص طور تے جیویں نیلا رنگ ہے، اساݙے کول نیل کوٹ وی ہن، نیل ڳڑھ وی ہن، اور ایویں اساݙا دریا نیلاب وی ہے۔ تاں اے اساں اینکوں نیلے رنگ کوں اساں آکاش و گگن وی اکھیندے سے کہ آسمان وی نیلا ہے اور دھرتی دا وی بنیادی رنگ نیلا ہے کہ ایندی 70 فیصد اے پاݨی دے تے مشتمل ہے۔ تاں اے اکھیں کوں ٹھڈک ݙیندے اور اے صوفیاء دا رنگ وی ہے، امن دا رنگ وی ہے، محبت دا رنگ وی ہے، اور ہی رنگ نے ساکوں ٻہوں وݙی طاقت ݙتی ہے۔ اچھا، کجھ دوستیں دا آکھݨ ہے کہ سرائیکی اجرک جیڑھی ہے نا، اے سندھی اجرک دی نقل ہے۔ جی۔ ایندے بارے کیا آکھسو؟ میں انہاں دوستیں کوں آکھیساں کہ او خود سندھی اجرک دی تاریخ پڑھن۔ سندھی اجرک دی تاریخ دے وچ اے ڳالھ لکھی ہوئی ہے کہ اجرک دا لفظ ازرق توں جیڑھا نا کنورٹ تھئے۔ یعنی جیم جیڑھی ہے، جیڑھی زے ہے، او جیم دے وچ کنورٹ تھئے۔ ازرق دا انہاں ݙسے کہ بھئی ازرق دا مطلب ہے نیلا رنگ، اے عربی دا لفظ ہے۔ صحیح۔ انہاں اوندی ہسٹری لکھی ہے کہ جیویں محمد بن قاسم دے دور دے وچ عرب فوجاں، مقصد ہے کہ باب الاسلام سندھ کنوں شروع تھیاں تے ملتان آیاں، تاں اتھاں دے لوگیں نیلیاں چادراں پاتیاں ہویاں ہن۔ تاں انہاں عربیاں کوں ݙیکھ تے خوشی دا اظہار کیتا تے آکھیا، "ازرق، ازرق۔" تاں او ازرق دا مطلب وی نیلا رنگ، تاں اوہو جیڑھا نیلا رنگ ہے، او اساݙا ہے۔ اور خاص طور تے میں سندھ ڳیاں، اتھاں شاہ عبداللطیف بھٹائی سئیں دے مزار تے، تے کتاب گھدے، اوندے وچ پڑھے، تاں انہاں ݙسے کہ شاہ عبداللطیف بھٹائی سئیں اتھاں ملتان ڳئے ہن، تے ایں مسجد واسطے جیڑھے نا نیلیاں سلھاں گھن آئے ہن۔ واہ واہ۔ تاں اے نیلیاں سلھاں تساں درباریں تے ݙیکھو، مساجد تے ݙیکھو، جتھاں وی ݙیکھو، اور او ہر جاہ دے تے موجود ہن۔ میݙے نال ہک سندھی دوست لڑ پیا، انہاں آکھیا، "تساں نقل ماری ہے۔" میں آکھیا، "نہیں، اساں نقل نہیں ماری، تساں اپݨی تاریخ پڑھو۔" تاں انہاں، میں انہاں کوں آکھیا، اکھے "اے تم پنجابی ہو، یہ نہیں چلے گی۔" میں انہاں کوں آکھیا، میں آکھیا، "منہ جیڑھا نا سنبھال تے ٻول، اساں پنجابی نہیں، اساں سرائیکی ہیسے، اور تیݙے دیواریں وی جیڑھے نا میݙے نیلا اجرکاں پاتیاں ہوندن، او مساجد دے دیواریں دے تے، اور صوفیاء دے جیڑھے مقبرے ہن، انہاں دے، تاں توں کیڑھے کیڑھے دے مونڈھے توں لہیسیں؟" صحیح۔ میں آکھیا، "اے انشاءاللہ تعالیٰ رکݨی نہیں۔" تاں اڄ اے ہے کہ اوہا ڳالھ ثابت تھی ڳئی کہ اے سرائیکی اجرک جیڑھی اساݙی اصل ہے، اساں اپݨے اصل رنگ کوں بحال کیتے۔ ہݨ او تبدیل تھئے، میرون رنگ بݨ ڳئے، ٻیا بݨ ڳئے، او وچ دیاں کہاݨیاں ہن۔ اصل ایہو ہے جیڑھا اساں اپݨا رنگ بحال کیتے۔ 2014 دے وچ تہاکوں کیویں خیال آیا اینکوں منظر عام تے آنݨ دا؟ جیا ساکوں خیال تاں ایویں ہے کہ خواہش ہے کہ بھئی اساݙی وی پہچاݨ ہووے، اساݙی وی شناخت ہووے جیویں سندھیں دی ہے۔ ول او فریدی رومال او استعمال تھیندا ہئی، تاں اساں آکھیا ہیکوں اجرک بݨواؤں۔ اور اساں کوشش کیتی، ول میں کراچی ڳیا، ول کراچی دے ونڄ تے مقصد ہے کہ جیڑھا نا مل مالکاں کوں ملیا اور خود جیڑھے ہول سیل دا کم کریندن، جیڑھے رومال وچیندن اتھاں جامع کلاتھ دے وچ، انہاں کوں ملیا۔ تے انہاں آکھیا بݨ ویسے، لیکن تہاکوں جیڑھا نا 5000 جوڑی دا آرڈر ݙیوݨا پوسے۔ ول اساں خان پور ہک تقریب ہئی، اوں تقریب دے وچ ہک اساں آکھیا جیڑھا وی بندہ ہوسے اونکوں فریدی رومال پویسوں۔ کوئی 40 اساں فریدی رومال گھدے۔ ول اساں ہر بندے کوں جیڑھا نا پواوݨ شروع کیتا، تاں پہلا بندہ جیڑھا ہے او ہک جیڑھا نا تلاوت والا ہئی، او نوجوان ہئی۔ اور اونکوں جیڑھا نا او ساݙے نور احمد تھہیم صاحب ہن، انہاں اونکوں رومال پوایا۔ انہاں چا تے لہا چھوڑیا۔ او لہا چھوڑیا تے اوں ڳالھ کوں جیڑھا نا بندے محسوس کیتا، یار انہاں تاں چنڳا نہیں کیتا۔ بعد اچ جیڑھلے تقریب ختم تھئی تے میں اونکوں ملیا، اوں آکھیا سئیں اے تاں مقصد ہے کہ مسلک دا مسئلہ ہے۔ تے میں تاں دیوبندی ہاں، اے تاں مقصد ہے کہ جیڑھا نا بریلویں دی نشانی ہے تے میں کیوں پاواں؟ تاں ول اتھوں میکوں جیڑھا نا میݙا چیتا چکرا ڳیا۔ میں آکھیا یار اے تاں اساکوں تاں او چیز چاہیدی ہے جیندے وچ مسلک دی ڳالھ نہ ہووے، مذہب، سارے لوگ پاون، ہک خطے دی ڳالھ ہووے، جیویں سندھی اجرک کوں ہندو وی پیندے، مسلمان وی پیندے، شیعہ وی پیندے، وہابی وی پیندے، بریلوی وی پیندے، اتھاں اے مسئلہ کینی۔ ول اساں ݙوجھے پاسے ٹر پیوسے۔ وت اتھاں میں جیویں تہاکوں ݙسیے، میں اتھاں ڳیوسے خاص طور تے شاہ عبداللطیف بھٹائی سئیں دے مزار تے، تے اتھاں سارا رنگ نیلا ہئی۔ تاں ہوں نیلے دے وچ اساں ݙٹھا، تاں سئیں پروفیسر ڈاکٹر مقبول حسن گیلانی سئیں تشریف گھن آئن۔ اے وی مقصد ہے کہ انہاں ساری چیزیں دے گواہ ہن، اے جیڑھے سلسلے چلدے رہ ڳئے۔ اتھاں ول جو میں ݙٹھا تاں ول میں آکھیا کہ بھئی جیڑھا نا ایہو، اتھاں کتاب وی گھدی، اوندے وچ ایہو لکھیا ہویا ہئی کہ بھئی ملتان ونڄ تے جیڑھا نا شاہ عبداللطیف بھٹائی سئیں سلیں گھن آئے تے اے مسجد بݨی۔ تاں میں آکھیا کہ ہیکوں اگر اساں تبدیل کروں تے ایویں تھی ونڄے۔ ول میں اتھاں آیا، اتھاں دوستیں نال صلاح کیتی، شوکت مغل صاحب، انہیں آکھیا کرافٹ بازار ڄلدے سے۔ اساں ول مقصد ہے کہ اتھوں جیڑھا نا کرافٹ بازار ڳیوسے، ملک عبدالرحمان صاحب جیڑھے صدر ہن کرافٹ بازار دا، کوئی 200 ملکیں توں انہاں ایوارڈ حاصل کیتے ہن۔ انہاں آکھیا سئیں تہاکوں اساں مقصد ہے کہ ملویندے سے، اتھاں ملک امیر بخش صاحب ہن تے کہروڑ پکے دے، چونکہ اتھاں ٹھپے دا کم اتھاں تھیندے تے او صحیح رہنمائی کریسن۔ او سݨدے ٻیٹھے ہن، انہاں کوں ملے سے، او آکھے میݙے کن تہاݙے پاسے ہن، میکوں ݙاڈھی ڳالھ چنڳی لڳدی پئی ہئی۔ تے اساں آکھیا سئیں ساکوں ولا ہݨ اجرکاں بݨا ݙیو تساں۔ وت سئیں مقصد انہاں جیڑھا نا ساݙے نال ٻہوں تعاون کیتا، اساں کئی چکر لاتے۔ ول ساری سنگت دوست ٻئے وی مقصد نال رلدے ڳئے، پروفیسر مقبول گیلانی صاحب، شوکت مغل صاحب، احباب دا ہک حلقہ، ساریں دی ول صلاح بݨ ڳئی کہ بھئی جیڑھا نا اے رنگ ٹھیک ہے، وت اساں مقصد ہے کہ جیڑھا نا اوں جیڑھے ݙو ݙینھ دا رکھیا ہوسے، 6 تے 7 مارچ دا، تے پہلا فیسٹیول 2014 دے وچ اساں ملتان آرٹس کونسل وچ منایا۔ ول ہر پاسے جیڑھا نا دھماں پئے ڳیاں تے ول اللہ سئیں ایں رنگ لاتے اور ایں اجرک نے ساکوں شناخت وی ݙتی ہے، ساکوں طاقت وی ݙتی ہے، ساکوں قوت وی ݙتی ہے۔ اڄ اساں دنیا کوں ݙسݨ جوڳے سے کہ بھئی اساݙی اپݨی پہچاݨ وی ہے۔ 6 مارچ جیڑھا کہ اجرک ݙینھ دے حوالے نال منایا ویندے، تساں کیا پیغام ݙیوݨا چاہسو ایں بارے؟ سئیں میں تاں ایہو آکھساں کہ جیڑھی سنڄاݨ ہے نا، اے سارے ہی ہک پہچاݨ دے حوالے نے۔ کائنات دے وچ تساں اساں ناں رکھیندے سے، تساں اساں کپڑے پیندے سے، تساں اساݙے مقصد ہے کہ ایں کائنات دی جو وی شے ہے تاں اے وی ہک اساݙی پہچاݨ ہے۔ اساں ہر جھاگ دے اتے اپݨی پہچاݨ کوں عام کروں، اپݨی شناخت کوں عام کروں۔ اور خاص طور تے اے تاں اتنی سوہݨی ہے، اتنی خوبصورت ہے کہ اکھیں کوں بھمدی ہے اور اکھیں ٹھر ویندن۔ تاں ہیکوں ہر جھاگ دے اتے آپاں سرائیکی اجرک وی پاؤں، اپݨی سرائیکی شناخت، سرائیکی زبان، سرائیکی خطہ، سرائیکی وطن۔ اور میں سمجھداں کہ انشاءاللہ تعالیٰ سارے وطن وسیب دے لوگ نال تھیون، نوجوان نال تھیون، اساں اپݨی شناخت دی طاقت نال اپݨا سرائیکستان گھنسوں، اپݨا صوبہ گھنسوں، اپݨا اختیار گھنسوں۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ او وقت پرے کینی، جیڑھا ایں وسیب دے لوکاں کوں شناخت وی ملسے، اختیار وی ملسے، اور 200 سال دی غلامی جیڑھی ہے او ختم تھیسے۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ او وقت ٻہوں قریب ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اساں اپݨی شناخت گھنسوں۔ میں نوجوانیں کوں اکھیساں جو بھئی پاندھی ٹردا ڄل، پاندھی ٹردا ڄل، منزل ملݨی اوڑک، توں اے ڳالھ نہ بھل، پاندھی ٹردا ڄل، پاندھی ٹردا ڄل۔ ڳالھ ٹر پئی ہے، ڳالھ ٹر پئی ہے، اینکوں پندھ کریندا ݙیکھیں، اے نہ سمجھیں میݙی منزل کوں زمانے لڳسن۔ مہربانی سئیں، تساں اپݨے قیمتی وقت وچوں وقت کڈھ کراہیں سئیں ٹائم ݙتا ساکوں۔ جی دوستو، ساݙا پروگرام دا ویلا مکدا پئے۔ اپݨے میزبان عبدالرزاق زاہد تے ظہور دھریجہ سئیں ہوریں کوں ݙیسو اجازتاں۔ اللہ سوہݨے دے حوالے۔